Prèmié jounal épizòd oswè-a. Dépi 3 lanné, lòganizasion Koudmen Wouj Vè Nwè, mé nou pé di osi le KWVN, ka évré de fason sérièz ba péyi-a, é adan menm balan-an, adan menm larel-la, ba péyi-a, ba tè nou é ba pep nou. É jòdi jou, nou désidé wosé nivo-a, sé pou sa man ka entèvyouvé met pies Koudmen Wouj Vè Nwè, misié David. Prézidan Koudmen Wouj Vè Nwè, bel bonswè. Bel bonswè, Valérie. Alò, di nou, le KWVN, sé kisa ? Alò, le KWVN, sé an òganizasion patriyotik matinitjé. Ni 3 lanné nou ka ekzisté, nou koumansé pandan Covid-la. Donk, nou ja fè anlo bagay, nou ka goumen ba pep-la, asou anlo sijé diféran, sosial, labitasion, alimantè, jaden, anfen, nou anlè anlo sijé, lékonomi, lantreprenarya, ti manmay, lédikasion, vwala, nou asou anlo sijé. É sa ka fè anlo travay. Mé zot, poutji zot désidé kréyé an Web TV ? Web TV-a, an fet, sé pou montré ke an péyi-a, i ni anlo bagay, anlo bagay pozitif. É nou pa ka wè sé moun-tala asé. Anlè sa yo ka kriyé lé média mainstream, toujou ka wè sé lé menm moun-lan, yo ka fè propagann pou dé moun, pou dé kilti, pou dé bagay ki pa ta nou. An péyi-a, ni sifizaman moun, kilti, épi dé bagay pozitif pou montré. É donk, sé adan larel-tala, adan vizion-tala, ke mwen désidé, nou désidé an Koudmen Wouj Vè Nwè, paske mwen pa tousel, sé an ékip, nou désidé kréyé Web TV-tala, épi nou ka èspéré ke pep-la ké suiv. É ki liannaj zot ké fè épi pep-la, alò ? Alò, pep-la, an fet, pé antré. De tout fason, nou toujou ka rékrité konbatan Koudmen Wouj Vè Nwè, paske nou ka di sé dé konbatan, sé pa dé moun bénévol, sé pa bol, sé pa pétank. Sé dé konba, nou adan larel de konba. Konba kont lapovrété, konba kont lilétriz, konba pou anpéché sé ti manmay nou-an pati, konba pou fè an sòt ke sé agrikiltè nou-an pé viv, konba pou fè kondané lé moun-lan ki pwazonnen nou, konba kont la pwofitasion de sèten moun. Donk sé dé konbatan. Moun an Koudmen Wouj Vè Nwè, sé moun ki ka angajé kò yo. Donk sé asou larel-tala, prèmié larel-tala, déja, yo pé vini liannen épi Koudmen Wouj Vè Nwè, yo pé angajé kò yo. Épi, asou an lot dimansion, yo pé édé nou osi fizikman, matérielman é ékonomikman. Piske an fet, anlè sit-la, koudmenwoujvenwe.org, ni dé kagnot. Donk, sé dé manmay-la ki lé édé nou, édé òganizasion nou. Sé pa an asosiasion, sé an òganizasion. Ében, yo pé alé anlè sit-la épi mété 5 éwo, 10 éwo pou ba nou an fos, paske an fet, si pa ni lajan, pa ni militan. Donk, sé sa, es sé sa tout Matinitjé épi Matinitjez pé fè adan òganizasion Koudmen Wouj Vè Nwè ? Donk, yo pé vini, yo pé divini konbatan, yo pé pòté savwa-fè yo, é yo pé menm ba zot lajan, ba òganizasion-an lajan. Anlè sit-la, ni an sistenm de kagnot ? Sé sa. Sé pa ba mwen, sé pa ba, vwala, tout lé konbatan Koudmen Wouj Vè Nwè, ni an vizibilité anlè tout dépans, dépi an éwo sòti an Koudmen Wouj Vè Nwè, sé konbatan-an pé sav la ka sòti. Donk, si man lé ba lòganizasion Koudmen Wouj Vè Nwè an pal, an péyi, an lajan ba zot, ki manniè man ka fè ? Sé anni alé anlè sit-la, épi kliké, zot ké wè faire un don, paske an fet, sit-la an fransé pou le moman, faire un don, épi zot ké pé fè an donasion anlè sit-la. Donk, ni an sit web. É pa ni entèmédiè, sé pa kon Leetchi, sé pa kon lézot platfòm, sé dirèkteman Koudmen Wouj Vè Nwè. Dakò, OK. Donk, man ka envité tout sa ki lé patisipé adan dévlopman lòganizasion-tala ki ka évré ba péyi-a, ében, di fè an donasion, sa zot lé, tout lajan byenvini. OK. Ében, prézidan Koudmen Wouj Vè Nwè, man wè ou ni an chapo, man wè yo pa ka wè vizaj ou, poutji ? Alò, poutji, sé an mistè, mé sé pa an mistè an menm tan. Paske man toujou di, an fet, ke Koudmen, sa pé pa an moun. Sé pa Labé Pierre li menm, sa pé pa an moun. Koudmen, sé an léta d'espri, sé nanm. Nanm, lam, tè Matnik. Bokanté, patajé, djoubaké ansanm, sé sa, an fet. Sa pé pa an moun. Sé pa ke man pè yo wè mwen, sé pa sa. Sé ke man pé pa, man pa lé, an fet, ke pèsonifié sa. Man ka asimé tout sa, tout aksion man ka fè. Lé moun-lan ki bizwen wè mwen, ki bizwen fidji mwen, sé anni vini an Koudmen Wouj Vè Nwè, anlè tout bagay, man pa ka maché toutouni, man pa séré tout, an tout lavi mwen. Mé dépi sé pou palé de Koudmen Wouj Vè Nwè ofisielman, mwen ka tjenn a rété asou larel-tala. Sétadi ke an fet, sé pa, pou mwen, sé dé dizèn de konbatan é plis d'an santèn de konbatan dépi le dépa. Ében, sé mwen, sé ou, sé ou-la ka filmé, sé manmay-la ki an jaden-an, sé manmay-la ki an lari-a ka pasé manjé, sé manmay-la ka fè dé apel, dé moun ki an sitiasion de détres, sé tou sa. Sa fè pa an sel moun. Sé pa an sel moun sa fè, sé vréman sa. É mwen, toutan mwen ké pé, mwen ké rété anlè pozision-tala. Dakò. É donk, ki liannaj épi pep-la, alò ? Ki manniè zot ka fè ? Alò, nou, pep-la, an fet, nou ka konsidéré ke, an fet, nou pé liannen épi pep-la, épi pep-la an direk, sétadi pep-la pé vini palé ba nou, épi ni dé òganizasion ki ka ekzisté an péyi-a, ki pòtalan, ka goumen bien avan nou, paske nou sé an tradision de goumen an péyi-a, é nou lé liannen tout sé òganizasion-tala. Nou pa lé menm, nou lé liannen, é nou lé fè dévlopé zafè liannaj ant tout òganizasion. Paske chak moun ka goumen pa koté, o final dé kont, sa red é sa ra ke nou rivé sanblé pou goumen. É donk, Web TV-a ké sèvi sa osi. Ki ka pèmet ke dot asosiasion pé rantré, dot òganizasion, asosiasion, dot groupman pé rantré an kontak épi Koudmen Wouj Vè Nwè pou dévlopé dot aksion pou bay-la ni plis fos, pli enpak anlè popilasion Matinik, anlè pep Matinik, anlè tè Matinik. Sé sa. Piske an fet, sa nou lé, sé libéré pep nou. An bon fwa pou tout. Sa klè, sé sa nou lé. Ok. Ében, mèsi bokou, prézidan Koudmen Wouj Vè Nwè. Mwen ka wè sé pétet òganizasion-nou. Ében, mwen ka espéré ke zot konprann ke tout bagay-la klè é ke zot ké vini jwenn nou adan mouvman-tala pou ba nou plis fos ankò. Mé wi. Ok. Mèsi, prézidan. Mèsi anchay. Donk, pami lé diféran métié ki pòtalan ba nou, ni osi le métier de marin pêcheur. Ou sav, sé yo ki ka ba nou manjé. Donk, nou kay dékouvè métié-tala épi an péchè Sen-Piè, misié Rodolphe Serbin. Yes. Ville d'art et d'histoire. Saint-Pierre. C'est pas méchant, madame. Ben, je suis monsieur Serbin, Rodolphe, marin pêcheur à Saint-Pierre, voilà. Et en ce moment, on pêche le thon. Soit on arrive le matin très tôt, et le poisson s'attire, et soit on est là à la journée pour prendre notre prise pour entrer. Voilà. C'est chaud, quoi. Nous, on travaille manuellement, en fait, comme ça a toujours été avec nos ancêtres, hein. Avec le filet, on pêche les volants. Une fois qu'on a ramené les volants, bien avec le petit morceau de nylon qu'on pêche les bonites, et c'est avec ça qu'on prend les thons. C'est le thon, le marlin, les dorades, les coulirous, les balaous et les volants. On a tout ce type de poisson ici. Et ah ben, je vais vous expliquer un truc. Année en année, on voit pas de poisson, on voit disparition en fin de compte. Parce qu'avec le réchauffement climatique et tout, ça a changé en fin de compte. Quand j'avais 16, 17 ans, on avait beaucoup de poissons. Maintenant, ça a diminué de beaucoup, hein. Voilà, on est obligé d'aller jusqu'au large. Et maintenant, il n'y a plus de poissons là. Le poisson, ça diminue. Avec tous les gros poissons, les ferries qui vont mettre et tout, les gros bateaux qui sennent le poisson, qui prennent tout au large dans les zones américaines et tout. Et il n'y a plus rien pour nous après. Nous, on survit, nous. On survit en Martinique, dans le poisson. À l'avenir de ce métier, franchement, je vais te répondre. Je sais pas, pour les jeunes qui viennent après, ça va être dur, hein, parce que la pêche, c'est pas comme avant. Avant, quand j'étais plus jeune, il y avait beaucoup de poissons. Maintenant, le poisson a diminué beaucoup. Ils veulent l'argent facile et tout, mais la pêche, c'est difficile, en fin de compte. La pêche, c'est un jour sans, un jour avec, et je sais pas si on aura de l'avenir dans ce métier-là. Alors, je voulais juste faire un petit message passer pour vous faire savoir que les clients, les gens de la Martinique, arrêtez d'acheter du poisson glacé dans la grande surface. Il faut venir nous voir à Saint-Pierre, au Prêcheur, enfin, sur la côte Caraïbe. On a toujours du poisson frais, du poisson qui a du goût. Au lieu d'acheter du poisson congelé, et ça n'a pas de goût. Ça a déjà passé dans de la glace et tout, et c'est pas bon. Donc, il faut venir sur la côte Caraïbe, acheter du poisson frais, manger avec du citron, du tartare. C'est ça du poisson qui va vous faire du bien, en fin de compte. Allez, le message est passé. Regardez comment c'est beau. Fraîchement sorti de la mer. Ében, mèsi bokou. Mèsi pou nou. Mèsi pou nou, lé péchè. Le thon, le thon. Alò, ba koudmen Wouj Vè Nwè, tout moun sé moun, ki ou vayan, ki ou andikapé, kèlkèswa léta'w, ou pé fè an bagay ba lè Wouj Vè Nwè. É oswè-a, nou ka mété laksan, nou ka mété latansyon anlè an jenn misyé 36 an ki atenn d'an andikap, ki jwenn koudmen nimérik, é la, i trapé lèd pou amélyoré, dévlopé sa i sa fè, é jòdijou, misyé ouvè an antrépriz pou édé tout sé pèsonn, tout sé moun-lan ki andikapé. Bonjour, je m'appelle Sébastien Joséphine Adeline. Je propose des ateliers numériques spécialisés dys. Je suis moi-même une personne ayant des troubles dys. Moi-même, j'ai vécu cette situation. J'ai envie d'aider la population dys. Il n'y a pas d'atelier dédié dys en Martinique. Je propose un environnement avec des matériels adaptés à la population dys. L'atelier du son pour soigner le trouble de langage. Et également l'atelier clin d'œil pour la lecture. Et pour finir, l'atelier initiation bureautique pour les CV, Excel, Word, etc. Les ateliers durent une heure en groupe ou individuel. Lever le blocage des personnes dys qui ont des difficultés dans leur vie quotidienne et professionnelle. Aussi favoriser leur autonomie. Développer la communication pour qu'ils s'insèrent mieux dans la société. Faire en sorte qu'ils aient une plus grande estime d'eux-mêmes et de confiance personnelle. En m'appelant ou m'envoyant un message depuis WhatsApp au 06 96 02 64 37. Pami diféran sijé ki pòtalan ba nou, nou ka favorizé lantréprenarya, la kréyasyon dantrépriz. É nou byen kontan di prézanté zòt misyé José Miguel, ki antréprenè adan la gravure sur verre. Avan sa, misyé té an Frans, misyé sòti Pari, kité travay ponpyé Pari pou vini Matinik, rantré o péyi pou ouvè antrépriz-tala. Mé an menm balan, i osi ajan dè sékirité lopital Mangot-Vulcin. Annou gadé misyé José Miguel adan rèpòtaj-la. Alò, mwen, mwen vini Matinik paskè mwen ka touvé kè nou ni on pouvwa di fè avansé lé choz. Nou enmen fè bagay zòt avansé é sa nou pa avansé. On a beaucoup de choses, on a tout ce qu'il nous faut ici. Et en fait, on se plaint de se prendre des coups là-bas, alors qu'on a tout ce qu'il nous faut chez nous et on va chercher la misère ailleurs. Donk sa, tout sa ki pou mwen, kay mwen, c'est bien de voyager, mais c'est bon de rentrer chez soi aussi. Et pour moi, le fait de retourner en Martinique m'a permis de me retrouver. C'est-à-dire que moi, mwen sé on moun ki enmen désiné, mwen sé on moun ki enmen la nature, mwen sé on moun ki enmen la créativité. Ében, tan kè mwen té ké rété kay moun-lan, sa pa té ké rivé. Donc, le fait d'être revenu chez moi, ça m'a permis de retrouver déjà qui je suis. C'est-à-dire que ta terre même, c'est ta racine. Et voilà, ça m'a permis de retrouver qui je suis. Et à peine retourné ici, l'envie de dessiner m'a repris, l'envie de créer m'a repris, l'envie d'inventer m'a repris. Et voilà, sa fè gravi, mwen chwazi di twoké kréyon-an kont Dremel-la. Dakò? É vwala, mwen ka èksprimé kò mwen anlè vè, anlè kalbas. Wè, mwen ka vin fè enspirasyon, donk mwen ka éséyé fè travay-la konvènableman pou montré zòt apéprè kouman mwen ka débouyé kò mwen. Donk vwala. Donk sa, sé pou di kò, sé kon on tatwaj. Si ou échwé, pyès-la gaté. Donc, l'épaisseur du verre, je commence sur le milieu, et puis voilà, c'est parti. Yo di mwen fò pati, Si ou lé konnèt lavi, péyi-a two piti, isi ou pa ka épanoui. Alò, mwen kouté sa yo di, mwen kouté péyi. Alò, sé si lé rézo, zòt ka chèché Dé Byèl San Konbin. Donk sé ti non mwen, Dé Byèl San Konbin. É oubyen niméwo téléfòn mwen sé 07 88 19, épi zòt ka konnèt 06 96. Épi zòt ka kriyé mwen, éséyé kriyé mwen omwen an simenn alavans, pou si jamè mwen ni dòt pyès. Épi vwala, nou ka aranjé kò nou, si lè fo mwen ka livré zòt, si vwala. Manmay péyi-a, ni tou sa ki fo an Matinik pou nou fè bagay ki entérésan ba nou. Ni tradisyon pou rèspèkté. É pami sé tradisyon-tala, lè Nwèl ka rivé, ni anlo bagay ke nou pé fè nou menm, épi tout sa nou ka touvé adan lanati. Sé konsa ke, adan rèpòtaj-la ki ké suiv, zòt ké wè Véro ki ka prézanté nou ki mannyè pou fè siwo gwozèy-la. Bèl bonswè pou sa ki ka gadé nou. Jòdi-a, nou kay palé di koumannyè préparé siwo gwozèy. Gwozèy-la, sé an plant médisinal, mé i ni diféran non. Chak moun, silon koté nou yé, yo kay itilizé an non diféran pou plant médisinal-tala. I ni adan ka kriyé'y gwozèy péyi, dòt ka kriyé'y bisap. Lè i ka fléri, i ka ba an flè ka sanm an ibiskis, é ni an chay moun ki ka kriyé'y ibiskis. Gwozèy-la, sé an plant ki trè prézan andidan tradisyon Nwèl. Risèt-la, mwen ka di, nou kay préparé jòdi-a, risèt siwo-a, sé an siwo ki trè aprésyé Nwèl pou préparé dé litjè. É ni an bwason ke nou ni isi-a, yo ka kriyé Alexandra, ki fèt a baz de siwo de gwozèy. É dòt risèt, nou pé préparé dòt risèt épi gwozèy-la. Nou ni ji-a ke ou pé préparé, é ni konfiti-a ke ou pé préparé égalman. Épi siwo-a nou kay fè a, nou pé fè an chay bagay épi, ou pé sèvi'y pou fè glas, ou pé sèvi'y anlè krèp, ou pé mété'y anlè gato, anlè dé flan. Anfen, gwozèy-la, ou pé manjé'y nan tout sòs. Pou koumansé risèt-la, nou bouzwen pétal gwozèy, dlo, sik, épi zépis. Alò, sa nou kay pran andidan gwozèy-la, sé pétal-la. Alò, mwen ka montré zòt koumannyè i yé. Donk, fòk tiré chak pétal, ouvè gwozèy-la. Donk la, mwen ni apéprè 500 gram pétal gwozèy, ke mwen kay mélanjé épi 1 lit dlo. 500 gram pétal gwozèy, donk mwen ka mété nan didan kaswòl mwen, lè mwen fini byen lavé'y, byen nétwayé'y, épi mwen kay vidé dlo-a anlè'y pou mété'y bouyi. Kaswòl-la tibwen piti, mé i kay fonn. Piti a piti ke i kay bouyi, pétal-la kay fonn. Mwen ka mété'y bouyi pandan apéprè 15 a 20 minit. Alò, nou kité gwozèy-la bouyi pandan apéprè 15, 20 minit. É gadé koulè-a, gwozèy-la, gadé déja koulè-a nou ni, an koulè san, an koulè vif ki ka ba'w déja an lidé di pwisans plant-la anlè lasanté, anlè lèkò imen. Donk, mwen kay pasé ji-a. Mwen kay miziré kantité ji gwozèy mwen trapé. Mwen kay vèsé lékivalan d'apéprè 400 gram de sik. Patikilarité siwo gwozèy-la, sé ke lè ou wè i fèt, i ka rédi. Donk, fo pa siwo-a two épé. Lè ou étenn difé-a, fo pa siwo-a two épé, fòk i an mannyè onktyé, fòk i an mannyè likid. Paske nou kay agrémanté préparasyon-tala épi kannèl. Nou kay mété an ti ji sitwon adan'y, épi an zès sitwon osi, piske fòk siwo-a konsèvé. Anmizi anmizi i ka fèt, nou ké wè lépésè i ka vini, é nou ké pé étenn difé-a o bon moman. Ou pé itilizé siwo-tala pou préparé ti ponch ou. Mèsi anchay di suiv ti rèsèt-tala. Mwen ka èspéré ke sa... Ében, tout moun, mwen ka èspéré ke zòt aprésyé pasé ti moman-tala épi nou, prèmyé jounal-la épi nou. Byento nou ké viré ba zòt dòt nouvèl di sa ka fèt an péyi-a. Mwen ka swété zòt an bòn swaré é mwen ka di zòt a byento.